Bondzo a tui, Arpitan, Arpitanne, patejan, patejanne, tot autour du Mont Blanc, tanqu'en Forez. E ben, l'a dja gran ten que Anne-Marie Yerly i fé de patoué. Crijo que pare a lyé ire oun grou patejan achebën. Ma, e ben, avoué poude-vo troa to chen? Vo poude troa to chen chou lagruyere.ch. Che vo tapa Gruyère, chen S, e poué patois, P-A-T-O-I-S, e ben vo poude troa to chen. Vajo beta, fitchyè, metre ou'adresse chou Audioboom, avoué sti enregistremen chela. E ben, vo poude troa de j-enregistremen e de texte tanqu'en janvier 2012. Adon, 4 an, pacha 4 an d'enregistremen de piti article que écri tote chenanne chou lagruyere.ch. Vo je beto, fetso, meto è j-enregistremen dou tsaten 2016, e espero que va vo je plére. È j-anonse di date chon en patoué de Chavyèje, en Vaoui, l'é dënche. Bona dzornia a tui e tanqu'oun atre adze, tanqu'a premire. Porta-vo ben. A revère. 26 de juin 2016. Lè fâchèyà d'on yâdzo. Din ti lè velâdzo, l'i avê di dzin on bokon pâ kemin lè j'ôtro. Di j'inochin, achebin kotyè j'inochintè. I gadzinâvan outoua dè lou méjon, pâ kapâbyo dè travayi po vivre. Rin mètyin, chovin fâchèyà. Lè vouêrdâvan din lè famiyè, l'i avi rin dè j'instituchon kemin ora, yô i ch'innouyon chovin. Irè tan galé dè lè rinkontrâ. L'è damâdzo, on n'in vê rin mé. Faji bon lè fére a kontâ di fâchè. N'in d'avi yon ke chè prenyê por on kamion. Adon, i korchê kemin on emtho a travê le velâdzo. L'a djamé rin fê dè mô. No j'avan achebin chi di dzanyè. Adon chi, to chin ke kontâvè, i fayê n'in trochâ lè trè kâ. On dzoua ke l'avê betâ bâ on grô l'âbro, l'a de i dzin: Chi monchtro irè tan grô ke le lindèman matin, l'é trovâ thin modzon kutchi chu la fonda. Irè a pêna krouvâye. Pye bi, irè le tsôtin, l'orâdzo menachivè. Lè tavan iran inradji. I dejê: L'é djamé yu di tavan dinche grô. Grô kemin di j'oji. Krêdè-mè, m'an rèchâ dèchu. L'é rin pu fére. L'an trinâ lavi mè j'ètenâyè. Por vouè, vo lécho mèditâ chu hou dzanyè. No j'an anfin prou matêre dè travô pê l'kurti. 2 de julè 2016. In promenârda. Le mi dè juin, l'è le tin di chayêtè. Lè j'èkoulè van dyora kotâ, è lè j'ètudian fan pâ mé vouéro. On kou lè j'ègjamin pachâ, to le mondo atin on bokon dè chèlà po lè vakansè. No j'ôtro, no no rèdzoyivan d'alâ a la promenârda d'èkoula. Alâ in car, irè pâ rin, no prenyan l'autobus rintyè por alâ ou dentiste ou bin ou mêdzo, in vela. Adon, le dzoua dè la chayête, irè fitha. Ouna botoye dè limonade, dou trè j'à kouè du, on bokon dè pan è kotyè bonbenichè. No j'alâvan pâ tan yin, ou Lé d'Omêna, on an, tantyè ou Ranft kan mimo. Ma adon, Moncheu irè dè ti lè kou dou voyâdzo, chè prenyê po l'andze gardien dè chè pèrotsin. Din mon velâdzo, din lè j'an 30, la chochyètâ dè tsan è mujika l'avê organijâ ouna grôcha chayête. Dou car. Lè car iran pâ ache grô tyè ora, è i fajan, ou pye rapide, 60 kilomètre a l'àra. L'inkourâ ch'è betâ din le premi. Din l'ôtro, la binda di pye dzouno l'avan j'ou chouin dè prindre kotyè botoyè, po pâ ithre malâdo. Chon modâ po le Valê. In arouvin lé, iran dza bin ma Moncheu l'a achtou chin apèchu. L'è po chin ke, ou rètoua, in ronnin, i ch'è betâ avui là, po lè churvèyi. I fajê la grôba pota. Pâ tan kontin, nouhrè mujichyin. Chi ke dzuyivè la grôcha tyéche irè a non Hilaire. Li dejan Ratata. Kan l'a yu chin, i di : « Mè dèmando bin kemin chi bordon l'a pu din ha lantêrna. » 9 dè julyè 2016. Vakansè. Chti kou no li chin. No j'arouvin i dêri dzoua d'èkoula. Mêtre è èlèvo chè rèdzoyon. I fan le grô minâdzo chu lè ban è din lè boufè. I fyêjon lavi to chin ke l'è pâ mé utilo, lè kayé ou fu, le réjan ou mitin, anfin, pâ ti pout-ithre. Ou dzoua d'ora, on lou dèmandè adi mé, i j'infan. Du la trèjima fô l'aleman. Rin grantin apri, l'anglé. Chin kontâ ke to va tan rido. I fudrê to chavê a la vê. I n'in d'arouvon dyora a oubyâ le franché. Lè pye grô dêvon alâ tantyè in vela, din lè hôtè j'èkoulè. Chon kunyi din lè car, chè tsarkoton, apri lou fô kore kemin di j'inmèthâ por arouvâ a l'àra, chin l'è pâ rin po di dzouno ke krèchon, ke dêvon ètudèyi è prindre di dèchijyon po l'avinyi. Adon, kan lè vakansè arouvon, l'è le momin dè lè léchi chohyâ, lou dèmorâ. Mimamin che fan kotyè bétijè, chin lou fâ dou bin. I parin achebin. Bounè vakansè a ti. 16 dè julyè 2016. Piti pachâdzo chu lè fouchè. Dè fére on piti toua ou chimetyéro, i fâ a rèmontâ on mache dè chovinyi. Pâ rintyè di krouyo chovinyi. Nouhrè mouâ no j'an léchi tan dè bounè tsoujè, tan dè bon j'ègjinpyo. Vo vo chovinyidè la pêna ke lè fèmalè prenyan po kurtiyi di renonkulè, kemin i dejan po lè krijantèmè. Lè portâ dedin le dèvêlené, lè rèportâ fro le matin, léchi la lumyére din le pouêrtso tota la né po lè forhyi, è choche è chin. Lè portâ adzin tantyè ou chimetyéro, po lè vêre dzalâ le lindèman dè To lè Chin. Ma dona dejê a pou pri ti lè j'an : « Kan on moujè la pêna k'on chè bayè po hou fouchè, adon ke lè mouâ ch'in foton pâ mô. » Li avi bin ôtyè adrê. Le chovinyi è le rèchpè di mouâ vâyon bin mé tyè ti lè botyè dou mondo. Ou dzoua d'ora, l'è bin veré ke, po chèrtin, i chàbrè pâ mé vouéro. La mouda dè bourlâ lè kouâ l'è pye chinpya. I chàbrè on piti monuman, le non è la dâta. Ma, ôtyè dè novi, du li a kotyè j'an, l'an invintâ le kurti dou chovinyi. Tyin chovinyi ! I dyon ke lè hyindrè chon inke, ma rin dè non, rin dè rin. Kan vo vêdè chin, vo fô bin chè dre k'on è vuto oubyâ. Profitâdè bin dè chi galé tsôtin. Vo j'ithè chur, kemin mè, rin prèchâ dè li alâ. 23 dè julyè 2016. Dèvêlené. Kan le chèlà, in ch'indalin, inprin l'ayê bâ pèr d'avô, lè dzin ch'in van chu lè tsemin, tsakon l'a fournê chon travô. Ch'achiton ti, pri di méjon, din l'êrba frètse dou dzordi, èthindu din le vèrdiyon, dyon pâ on mo, chon tru mafi. Lè j'infanè, lè pê in l'ê, van a la bâra in rèlin, chè katson dêri lè parê, kotyè-j'on din la katse ou tsin. La né ch'abouhyè dàthamin, lè kutyè din le prâ chèyi ch'intètson in lordo j'andin, l'an pâ pu to dèjandanyi. Portan le dzoua l'è pâ fournê, le Bon Dyu l'a pâ j'ou chon drê. Prèyon adon le tsapalè, la litani, tantyè ou bè. On oura tsôda vin brinâ lè lanè dou pêyo dêrê. Lè ratoluvè van volâ, in frochin kontre l'avantê. I fâ bon frè a la brèvya. L'intse dou no, in gorgochin, kudyè bayi de la frètya, in dzihyotin le poyèmin. Pê le dyintsè chobrâ ouvê, on intin chondji on dremyan. I di to fêrmo in patê: dèman no fènèrin le pyan. To l'è rinvou è to i douâ, chon ti rèdui, ma ti kontin. Âmon mi tyè di tsiron d'ouâ ouna bala né dè tsôtin. Pyéro Quartenoud. 30 dè juyè 2016. Di novalè dou mondo. Totè lè chenannè fô trovâ ôtyè po betâ din nouhron chèdelè. Chti matin, l'é kudji foyatâ lè papê po trovâ on choudzè vayâbyo. Raoudzè, l'é trovâ tyè di krimo, di j'akchidan, di j'atanta. Po chi mo, fudrè dyora trovâ mo patê, du le tèrmo k'l'è a la mouda. Le mondo l'è fou. Che voyè dè la pâdze di lètrè ke lè dzin invouyon i rèdakchon di gajètè, l'i a gayâ tyè di ronèri. Du tin j'in tin, ouna lètra dè félichitachon po na bouna akchon, on chèrvucho rindu. Ma n'in d'a pâ on mache. Adon po chè pyindre, n'in d'a gayâ prà. Du tin j'a ôtro, n'in d'a yon ke chè krê d'obedji d'èchpardzemalâ cha kultura avui on mache dè mo k'on konprin pâ. Vo chédè prà ke la kultura l'è keman la konfitura, min on n'in d'a, mé on l'inpantsè. A la pâdze di chpor, on bokon d'èchpoir kan mimo. L'i a adi di dzouno k'l'an le korâdzo dè kore è dè choutâ po chobrâ in bouna chindâ. On piti règrè po nouhron chanpyon dou mondo, le bolondji dè La Toua. I porè pâ alâ a Rio. No j'arin prou chur onko la chorèprêcha dè le vêre firi keman l'oura, chon piti drapô arinda la route. Vo vêdè don, l'i a adi dou bon a prindre din chi pouro mondo. Fudrè tâtchi d'oubyâ lè fou. 20 dou mi d'ou 2016. Tyèja. Chi drôlo dè mo, i fâ pâ tan dè chèta. Vo konyidè ti le rèvi: la parola l'è d'ardzin, la tyèja l'è d'ouâ. L'è bin chovin veré. Ouê, ouê, l'è na fèmala k'di chin. Prindè-le keman vo vudrâ. Kan on moujè bin, l'è lè j'indrê yô on dèvejè le min ke chon lè pye pèjubyo. Mon piti dê m'a de ke ha biyota intèrèchè achbin lè bounè j'ârmè ke chon din lè kovin. Ô, n'in d'a pâ mé tan, i chon pâ mé tan dzouno, ma fô krêre ke le patê lou pyé. Chè mèhyon pâ dou mondo è dè chè mijérè. I fan pèjubyamin lou piti travô, on bokon dè kurti, kotyè konfiturè, kotyè bonbenichè. Lè pye dzounè mouênè lè van vindre chu lè martchi avui on galé fori. Lè pratikè l'an dou pyéji a lè rinkontrâ. È pu, mè krêyo kan mimo ke l'i a kôkon lé hô k'intin lou prèyirè. Dèkouthè chin, le mondo brâmè. Chè tiron la chemocha po de l'afére dè rin. Chin kontâ lè dyêrè. Adon po chin, lè linvouè i van. I viron. L'è a chi ke pou n'in kontâ di pye grôchè. A nekoué chè fyâ? I bramèri ou bin i mudo? On châdzo m'a chohyâ ouê a midzoua: Hou ke l'an touâ prinyon pye chovin la parola tyè hou ke l'an réjon. 27 dou mi d'ou 2016. 80 an, lè chaviyè vo ritoulon di fiètu kan ke mèchenon chyo chindzouye, atan le gramon tyè le bon gran. 30 000 dzoua l'è ouna chyâye, chu lè tsêrêrè dè la ya, prenyin din ouna mima kolâye le bi chèlà è ouna rochya. Chavê vouêrdâ a chi l'âdzo lè j'yè chèrin d'on infanè, vouêrdâ le rèchpè dè chetâdzo, dè djêmé chobrâ in-n'êrê. No chin dzouno din la titha kan on moujè d'alâ in-n'an. Ti lè dzoua l'è ouna fitha, kan bin fô li alâ pye pyan. Nouthra karkache no rapalè ke no j'an 4 kou 20 an. Ma fi, lè j'yè, lè j'oroyè l'an pâ mé 20 an. Ma a 80 an no chin retso di chovinyi dou tin pachâ, no vouêtin pâ mé le relodzo kan vin le momin dè ch'abadâ. To d'on kou, no no rèvirin, no vêyin le chindê markâ, li a portan pâ tan grantin. Le tin chinbyè no j'ètsapâ. Prà dè travô, prà dè pochyin, règrè dè hou ke chon modâ. Le chovinyi châbrè vayin, ne pyèkin pâ dè lè j'amâ. No j'an bâti nouthron foyidzo, nouthrè j'infan no fan pyéji, rèvinyon chovin ou chitso. Lè grô, lè moyin, lè piti. No chin dèvinyê di j'anhyan. Dèmandin a Nouthra Dona dè no j'apoyi kotyè j'an dèvan dè rèchêdre la korna. A 80 an, ke fô pâ pyindre, nouthra ya no j'a bin vouèthâ. Infan, èmi, pyon no rèdjindre, li a prà pyèthe po ch'atrabyâ. 3 dè chèptanbre 2016. Tyè dou bouneu. L'è bin galé dè fithâ chè j'an, ma hou j'an, lè fô portâ. Tank'ora, chon pâ j'ou tru pèjan, fô pâ chè pyindre. Adon, i profito dè ha biyota po rèmarhyâ lè j'ami, lè lèkteu è ti hou ke l'é rinkontrâ in chi dzoua dè fitha. Lè galé mèchâdzo, lè botyè è lè mimi, chin l'è pâ rin. Vêdè kemin le tin i pâchè, li a dza ouna chenanna. Prindre dè l'âdzo, i vou a dre ke l'è pâ mé le momin dè tsêrdji l'âno. Li fô alâ dè dà. L'è po rin dè règrètâ le tin pachâ, li a j'ou di bi dzoua è di pye krouyo. Fô oubyâ lè krouyo, chè chovinyi di bi, è chè rèdzoyi di dzoua ke vinyon. Li arè chur dou bouneu a prindre. Kan on vê le bi tin ke le mi d'ou no j'a bayi, on a dza oubyâ le frê dè mé è dè juin. Lè kurti chè chon ratrapâ, raoudzè, no j'an on mache dè fanfyoulè. Lè mone achebin chè pouârton bin. No j'arouvin a la Bènichon dè pêr d'avô. Li arè di bon pre a botsi è di grô tsou. Vo vêdè ke chu ha têra, le bouneu chè trâvè adi. 10 dè chèptanbre 2016. Dè Vonvon Kolly: Dou travô po lè j'ôtro. Ou Granvelâ, l'an di bounè j'idé. Mogrâ k'in Tsêrmê, kôkon l'a oujâ dre ke chi velâdzo irè chin ya. La prâva no l'an in yêjin La Grevire, on demâ dè juillet. No pyin yêre ke di rèfujyi chon j'ou èpèrèyi le patyi dou Grô Liri, in dèjo dou Vani Karâ. Hou travô dè chèkondamin chon j'ou betâ chu pi pa la kemouna è lè forthê dè la kotse. Hou j'èthrandji chè chon bin pyé è to kontin d'avê pu rindre chèrvucho a l'indrê ke lè j'a rèchu. Li a dè chin grantenè, din lè j'an 30, ou momin dè la granta krije, din la mima kotse, di tinyâre dè montanye l'an inpyèyi di chômeu po èpèrèyi lou patyi. In montin a Bounavô, on vê adi, chu le patchi dè Coudré, di tsiron dè pêrè, bin intètchè, in mu chè. Ora, l'è Charlie ke chonyè hou tsiron dè pêrè. On tro pye amon, le tsemin dè Bounavô l'è achebin j'ou èlardji pê di chômeu, din lè mimo j'an. On vê adi ora di balè gotêrè, fêtè in pêrè alinyè è ke tinyon adi bin. Môgrâ l'oujire dou tin è di j'an. Po n'in rèvinyi i rèfujyé, mè chovinyo ke dou tin de la djêra, ou dèchu dè Machin, pê le Bugnon, di Polonè chuto, l'an fê on monchtro travô por èchartâ, drinâ è betâ in kulture tota ouna kotse. Po fére lè tsemin, i vinyan tsêrdji di pêrè din ouna karyére pri dè Verno. To bouébo, no j'iran to fyê dè montâ chu on kamyon a gaz dè bou dè l'intrèprêcha Antiglio dè Friboua. No li betâvan nouhrè panê è lè cha por alâ rapèrtchi di pevô din la dza. Ou dêri yâdzo, in rèdèchindin, le chôfeu i tsêrdjivè nouhra ramachâye è no j'èthan tèrubyamin benéje dè rèmontâ chu le kamyon. To chin l'è di chovinyi. Avu l'âdzo, on chè rapalè mi di viyè tsoujè, tchè dè to chin ke va tan dè rido, ou dzoa d'ora. Vonvon Kolly. 17 dè setembre 2016. Lè bon rèmêdo. N'in fan de la boura, avu ti lè rèmêdo ke lè gajètè, la télé è mimamin lè mêdzo vo rèkemandon dè prindre. I pou arouvâ kotchè kou ke no chin d'obedji dè lè j'avalâ. Chuto kan on prin dè l'âdzo. Ma li a di dzin ke chè mêdzon mimo. Adon i èprâvon totè chouârtè dè bourtchâ. Ou bè dè dou trè dzoa, che l'a pâ fê èfè, i van trovâ on ôtro apotitchéro ke lou rèbayè oun'ôtra drouga, ache pojon tchè l'ôtra. Pu, l'è pâ to. Alâdè fére kemin rèkemandon : chin l'è on rèmêdo, fô konchultâ on mêdzo è pâ oubyâ dè yêre la biyota ke l'inbortoyè. Alâdè yêre ha biyota. Dè kothema, on rèmêdo l'è fê por on malâdo. On malâdo l'è chovin viyo, gayâ noveyin. Fô keminhyi pê dèkucheri le premi, le chèkon è pout-ithre le trèjimo karton. Vo j'arouvâdè a kotchè pyakètè ke katson kotchè krouyè pititè pachtiyè. Anfin vo trovâdè le fameu papê. Le fô dèbortoyi. I prin dza na vouêrbèta. Vo le veridè dè ché, l'è èkri in arabe. Dè lé, in aleman. Dèvan, in anglé, bin chur. Dêrê, in japonê pout-ithre, ou bin in kroate. Tot ou fon, che vo j'i de la tsanthe, li a ôtchè d'èkri in franché. A chi momin, vo fô alâ apri na loupa, mimamin che vo bèrihyè chon èpè kemin di ku dè botoye. L'è bin èkri, to chin ke fô chavê, ma piti kemin l'è pâ pèrmè. A pêna vijibyo. Ditè-mè, kouè l'è ke va prindre la pêna dè yêre to chin ?